Djavadjavay a mapuljat, na makaya tjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinaikan, imaza i tua 5 kayan, imaza i tua 1 karan patje 23 a karan. 出埃及記5章1節到23節。 Inika cuay, vaik ti Mosi kati Arun a sema tua huangti nua se Itiputu, a ivu a maya tucu, na ivu a Cemas nua Israil a caucau. Selaing a ku pinili a taqaljaqaljan, tu vaik a sema caraira a pasusu tua sikapalisian a qadaw, a lihai tjanuaken, naya. Ayain, manu maya tucu a ivu a huangti, tima nu pinaka Cemas, anema timadju, saka uri ku kilangdan, kemuda saka uri selaing aken a semau tua Israil a caucau. Inika ken a kemeljang tua Cemas, saka inianga ta ka uri selaing aken a semau tua Israil a caucau aya. Pai, tevelain ni Mosi kati Arun, a Cemas nua Hipurai a caucau, na kipakeljang tjanuamen, saka ulja sun a pukaui tua vaik amen a makatjelulj, a sema caraira a patavang tua nia Cemas. Mananganu qulipen amen nimadju tua saqetjuan katua sipaqaqecian ayain. Manu a ivuin ti Mosi kati Arun nua huangti, kemuda yamun, aku azua uri nu pasekezen tiamadju tua sengsengan. Pakisamuljavu sakamaya azua marka cambuka tua sengsengan niamadju. Pai, tjatjuruvanga mun tua se Itiputu a caucau, saka ulja inika men a pakarakudai, ayaya mun pai, saka tuazua qadaw, pazazekatjen nua huangti a marka rukadrekadreng tua sengsengan a se Itiputu, katua namasan kicapicapilj ta sengsengan a Israil a caucau a maya tucu. Mayanga pavai a Israil a caucau tua uri sisandingka a djamian. Vaiku a karim tua uri nu sisandingka a djamian, ayau anga tiamadju. Ljakua a uri a sipaqepu niamadju a dingka, uri mamaw a supu katua sitjaisangasan, nakuya nu makiruvad nu ka ita. Ayatua mavra'u tiamadju, manasika ki'aung tjanuaken tu vaik a patavang tua Cemas. Manasika nu tjasadjelung a sengsengan, nu tjamarimu tiamadju, ki neka nu zikang niamadju a kilangda tua ivuivu a pa'ateleng aya. Pai, azua marka rukadrekadreng a se Itiputu katua kicapicapilj tua sengsengan a Israil a caucau. Vaik a ivu tua Israil a caucau a maya tucu. Na pazazekatj a huangti tu inika pavai tjanumun tua uri nu sisandingka a djamian. Saka kumalji ta cadja a uri nu sazuain a malap tua djamian, tjara vaik mun sakamaya a malap. Au a supu nua nu sinsandingka, nakuya makiruvad nu ka ita aya a huangti aya. Manasika a Israil a caucau, vaik a sema inu tu nazuanga tua i pasa Itiputu a karim tua djamian. Pai, dingedingen uta tiamadju nua marka rukadrekadreng tu paepu tua sinan dingka a mamaw a supu katua sitjaisangasan. Ka pavayan anan tiamadju tua djamian, azua marka kicapicapilj tua sengsengan a Israel a caucau, velaten uta nua se Itiputu a caucau. Sa kirivuani tiamadju a maya tucu: Aku azua inika paepu tiamadju tua sinan dingka a mamaw a supu katua sitjaisangasan, ayain. Manasika azua marka sinan kicapicapilj tua sengsengan a Israel a caucau, vaik a kiaung tua huangti a maya tucu: Tisun a nia huangti, aku su aitucuin amen a paselapay. Pai, inika men a pavayan tua djamian, ljakua paepu sakamaya tua dingka a mamaw a supu katua sitjaisangasan, ayain amen nua marka rukadrekadreng. Pai, tucu djukudjukulen amen a patavung, au saka timun a se Itiputu a pasalisaliw, aya. Manu tevelain tiamadju nua huangti: Timun a mavula'ut a inika kisamulja tua sengsengan. Manasika kiaung mun tu ku lawin tua vaik mun a patavang tua nu Cemas, saka sau pakirimu a karakuda, inika mun a uri nia pavayan tua djamian. Ljakua tjara paepu sakamaya tua dingka a mamaw a supu katua sitjaisangasan, ayain. Pai, ka lemangda azua marka kicapicapilj tua sengsengan tua zua kai, a tjara paepu a piadaw tua dingka a mamaw a supu katua sitjaisangasan aya. Aicu uri selapay anga itjen a pa'ulid, aya tiamadju. Manu ka casaw tiamadju a kemasi zua, pacun tjai Mosi kati Arun a tjakalavalava tjaiamadju. Pai, a ivuin niamadju ti Mosi kati Arun: Tjara pacucun a Cemas tua nu kinudan, a papududuan tua huangti katua na masan vuluvulung tua ta'ala'alan. Sa kipuvarung anga tiamadju tu papacay tjanuamen, manasika tjara patavungen mun nua Cemas, ayain. Pai, sema tjai'ayaw tua Cemas ti Mosi. Sa ivu a maya tucu: Cemas, aku su ayatucuin a pasalapay a su pinili a ta'ala'alan. Aku ken a su sekaulen a pasamaza. Pai, tua ku sinitja'ayavan tua huangti a kitauvalit tjanusun a ivu, tjaparamu anga a sipasalapayan nimadju tua su pinili a ta'ala'alan. Ljakua inika su pinaseding angata tiamadju a pa'ulid, aya. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 我是不是我的我？ 我是不是我的我？我們可能也會遇到他人的質疑、嘲諷、打擊，甚至因為一時的失敗而感到挫折和氣餒。 但這也是考驗我們信心的時候。如果我們明白我是不是我的我，是主在我裡面活著，如果知道失敗時要回到上主面前，那麼我們就真能在世人面前為主做見證。 Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipalaruay tjanuitjen. A sinipalaruay tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, mavan a imaza i tua Vinaikan, imaza i tua 5 kayan, imaza i tua 2 karan. Manu maya tucu a ivu a huangti, tima nu pinaka Cemas, anema timadju saka uri ku kilangdan? Kemuda saka uri selaing aken a semau tua Israel a caucau? Inika ken a kemeljang tua Cemas, saka ini angata ka uri selaing aken a semau tua Israel a caucau aya. Aicu a kai nua Cemas. Saka nu namakay tjen a na kilaruay tua mana picul nua Cemas tjayaw, mavan aicu a tja saluan tjayaw. Nu na remaluay tjen tu 不是我的我，是主在我裡面活著 aya. Saka nu kemeljang tjen tu imaza tjen tua tja siselapay tjayaw, imaza tjen tua tja parut tjayaw. Nu kicepeliu tjen a semadju tua tja Cemas, masalu aken tu izua Cemas a uri papupicul tjanuitjen, izua Cemas a uri ljemakez tjanuitjen, a uri namakay tjen a na papuligu tua Cemas tjayaw. Saka tucu a sinipalaruay tjanuitjen, 如果我們明白我是不是的我，是主在我裡面活著， nu aya tjen, mana uri kemeljang tjen tua izua Cemas a uri papupicul a ljemakez tjanuitjen, maya angata a masizua tua tja siselapay tjayaw, a secevung tjen tua tja siselapay, secevung tjen tua tja kinakemudan tjayaw. Amin a Cemas a uri makaya paseljang tjanuitjen. Amin a Cemas a mana uri makaya, mana tja kasizuan tua tja makaya imaza i tua tja parutan aya ken a kiqaung, saka maljimalji. Lja tjen a na remaluay, lja tjen a na tja kemeljang tua varung nua Cemas, lja tjen a na kipaparangerangez a pararaw tua tja Cemas aya ken a papupicul a tisun a tiaken. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 遇到挫折失敗時，上主在哪裡？我會回去哪裡？ aya a pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a uri tja ngigaljuin a kinemnem, lja tjen a na gemalju a kinemnem tua mana sinipakinemnem tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka kainuli. Ru kiljivakan a nia Cemas, na parut amen a pauli. Palalaut anga, nu cevung amen tua nia siselapay, tua nia sinpay, kiqaung amen tua su pusaladjin amen. Nu secevung amen tua nia siselapay, nu zemalazala amen, Cemas, aku azua, nu aya amen a ivu a kikazala a tjaditip tjanusun a nia Cemas. Cemas, lja su pinapulingaw amen, papaulingaw tjanuamen, a uri namakay amen a sema tjayaw tjanusun, lja amen a na kikakezeng tua nia saluan i tjayaw tjanusun. Ayatua amin sun a nia Cemas a uri makaya a papupicul a ljemakez a semasa tjanuamen a mapuljat a mareka su aljak, saka maljimalji, maljimalji, lja amen a na padudul tua nia saluan, lja amen a na kikakezeng tua nia saluan i tjayaw tjanusun. Ayatua katjapiculan sun a nia Cemas, aya amen a inuli, saka maljimalji, maljimalji, ku inuli pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakay tjen a na miselaselang a semupu kilaruay tua kai nua Cemas, lja tja pinaene, sa tja pasusuin, sa tja kikakezeng tua tja saluan i tjayaw tua Cemas, saka maljimalji, maljimalji, lja tjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。